Peloton la. Azot la. Bonjour azot. Bonjour azot tout et bienvenue sur Kanal Austral, bienvenue aussi sur Piment TV, bienvenue dans Plaisir Créole, bienvenue dans l'émission ki fé poik zot boush avèk in bon piman dedan. Normal, kan zot lé sur Piment TV, sé fé ésprè, hein. Alors, sur Kanal Austral et sur Piment TV, toutes les semaines, zot na randévou avèk la kuizine. Sa, sé in fèt. Parske dopi in bout tan, lé konmsa é i shanjra pa de sito, hein. Zot la vu, dernièrman, nou la u la kuizine de Sylvain, hein, Morisien, ki la vni fé anou in briani, hein, fason kréol. Parske dan Plaisir Créole, sé pa sèlman kréol de La Réunion, sé lé kréol de tout la zone océan Indien, hein. Apré, nou la u osi dé Mahorèz, hein, dé Mahorèz, la fé zot bata-bata, anfin, tout zot pla a baz de banane, de poisson, poulet et surtout, à base de lait de coco. Et après, bien entendu, la semaine dernière, zot la u l'occasion de voir Madame Mimosa qui a fait son repas de fête avec la chasse guêpe, hein. Zot la émé, Dani parti la chasse guêpe la semaine dernière, hein. Eh ben, cette semaine, c'est Bernard, Bernard Sidabarom qui revient avec son goût pays, son tradition créole, hein. Avèk défoi, li moukat in ti pé domoun dan le sud de l'île de La Réunion laba. Apré, mi gingn kozman, moin, hein, parske domoun i apèl amoin, i di amoin konmsa, té, di maman, li arèt moukat anou. Mé non, sé parske sé son frèr ki abit dan le sud, à Saint-Louis laba, hein, Yvon. Yvon Sidabarom, in ti koukou à Yvon en passant, hein. É zot dé, zot i échanj, zot dé ti trik konmsa, mé sé pa forséman vèr lé jan de Saint-Louis ni de Saint-Pierre, hein, ke li di sa, hein. Mé bon, li nora pétèt l'occasion d'expliquer à zot tout ça aujourd'hui, parce que aujourd'hui, li vien fé anou une cuisine vraiment traditionnelle, une cuisine de fête aussi, puisque il s'agit d'un plat de dimanche, hein, la farce, la farce poulet avec le foie, avec gésier et poulet dedans. Et ça, c'est un entrée. Ben, nou sa fé ke sa aujourd'hui parce que, ben, ou koné, après Pâques, après tout ça, là, il faut mieux reposer un petit peu le ventre aussi. Donc, du coup, aujourd'hui, nou néna in bon la farce poulet. Et ça, c'est Bernard i sa explique anou tout ça en long, en large, en travers, en profondeur. Vraiment, il faut que la cuisson lé à point et tout ça, i rentre vraiment, vraiment en profondeur dans l'émission Plaisir Créole. Sava tout de suite. Et ma pa fé les courses aujourd'hui, hein, parce que c'est Bernard la parti fé les courses laba, mi espèr pa oubli rien, hein. Bon, moin, mi mont comme d'habitude, et puis nou retrouv là-haut. Ok ? Allez, à tout de suite. Bonjour Bernard. Bonjour, comment ça va Jean-Claude ? Ben, ça va. Très bien. Et nou retrouv aou après deux, trois semaines. Après deux, trois semaines, ben. Hein, nou la u l'occasion entre-temps de voir bann Morisien. Ah, kan bann Morisien la ni fé briani, té la ou ? Té la, té la, té la. Ou la gout ? Hein, par kont, kan bann Mahorèz la ni fé manzé, alor té pa la. Non, mi té pa la. Pourquoi ? Ou yèm pa kuizine mahorèz ? Non, si, mi yèm, mé sèlman, ou koné, donk, mi té okipé, donk. Ah, bon, dakor, si té pa okipé, té bien. Ba, té, anfin, toi, parske fo gard touzour la kiltir dé zot. Hein, ou la regardé kosa bann la fé pou nou la. Banane, jus de coco, anfin, jus de coco, non. La cuisine au lait de coco. Au lait de coco. Ouais, après poulet, poisson et tout ça. É sa, zot kiltir, zot i aprési zot kiltir, hein. Mé nou, nou la pa abitié manzé, nou gout. Ouais, ouais. Mé nou vé dir, ok, shakinn son kiltir. Bah ouais, le poulet coco, té pa mové. Té pa mové. Ben, le poisson, moin la moin émé. Ouais. Parce que ça fait pas partie de notre culture, souvent, à nous, créoles de La Réunion, bah. Parce qu'avec les épices ke zot i mèt dedan, mélanz bilinbi, jus de citron, après, un genre de persil ke zot lavé la, ma trouv in pé asid. Sé in mélanz. Mé bon, apré, fo, shakinn son afèr. Shakinn son afèr, hein. Donk, le poulet coco, té super bon, hein. Té super bon. Voilà. Donk, ben, mi di bonjour Piment TV, télé Kanal Austral, é tout l'océan Indien, é La Réunion osi, hein. Ouais, ouais. Oubli pa, parske i fé parti océan Indien isi, hein. Ben oui. É tout bann demoun i aprési mon kuizine. Lé bon, alor. Ok. É donk, an parlan de kuizine, ben, aujourd'hui, kosa sa fé pou nou ? Ben, zordi, mi sa fé in ti fars pou, in ti fars. In ti fars poulé. Sa pa fars anou ? Non, in ti fars, ouais, in ti fars poulé avèk zézié. Hein, la, mi oi, ou néna in bonpé zafèr devan ou la. La, ou néna in koté, néna zézié, lot koté, néna le foie. In koté, néna le foie, sé o poulé. Hein ? Kom ou koné, kom la, la. Kréol i vé pi manz boudin, zistoir a pork, sa, nou la bèz in ti kou o poulé. Hein, hein ? Hein, nou la sanz in ti pé. Tout o poulé la, zordi, tout o, alor, hein ? Ben, tout o poulé. Donk, nou sa fé sa. Donk, avèk sa, lé zingrédian ke sa mèt andan la, sé, néna in bon ti pé zingrédian la, hein ? Ah ouais, la baz, sé, la baz, sé zonion. Zonion, pèrsi. Pèrsi. Ay. Ay. Zonion. In ti pé pomdetèr pou apésir in ti pé, dé ti pomdetèr sèlman néna la, in. Bin, lontan, kréol, kan té maléré la, té mèt touzour in ti pé an plis bann pomdetèr, in afèr konmsa pou gingn, parské na domoun, donk, fé in pé volim. Fé in pé volim pou manzé, in. Dakor. É apré, mi sa, apré, si la fèm sa, sa in ti gro piman mèt dedan. Dé gro piman sèlman, sé, in. Bin, sé. Voilà. Épi, nou néna le miskad, le poiv, le zirof, le sèl, le tin. Le tin, obligatoir, oui. É nou néna le zinzanm. Le zinzanm, i sort de la kour, in. Voilà. I sort arash le zinzanm de la kour mèm. Donk, salad osi, i sort arashé, in, donk la rasine, in. In ti salad bio. Ti salad bio. Pou èt bio, li lé bio, in. Li lé bio, in. A oui, in. Avèk, ou koné, in ti salad kréson ke mélanzé avèk le salad isi, donk, lé bon. Le kréson, i sort pa de la kour, in. Mèm si in ti pé pli o laba, nou néna in ti rivièr i koul, néna in pé kréson dedan, mé lété pa la sézon la, bin, lavé poin. Donk, voilà. Donk, té oblizé pran, in. É apré, in ti bro dolo pou, voilà, kan i mank in ti pé fin. In ti bro dolo. É sé koi se dé vèr lalkol néna la ? Donk, la fine di aou, kan nou fé la kuizine, fo pa mèt lalkol si la tab. Sa, sé in ti pé vèrmout. Donk, nou va mèt in ti pé pli ba. Normalman, si nou mèt mèm otèr, dan la mèm kantité, donk nou mèt in ti pé pli ba, nou va pèrd son, lé tro for. In ? Donk, normalman, lé bon. Lot, sé in ti pé de vin. Sa, sé la fin, kan mèm. In ti pé de vin rouz, alor ? Vin rouz. Dakor. Donk, sa, i ranplas, par égzanp, ou koné, néna domoun i èm pa tro le san. Oué. É néna domoun, ou koné, konm la, lontan, domoun té soign zot zanimo. Oué. Donk, zot lavé zot san, zot lavé tout. Konm la, la pi, tout i abit dan limèb. Oué. É donk, kan sé la fars lontan la, in, sé égzaktoman konm té fé boudin a koté, la fars a koté. Oui, parèy, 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 bin. Donk, voilà. Donk, sé pou sa le san té mèt dan la fars pou devni in ti pé pli rouz. Voilà. É konm la, nou la pran le san, nou fé pa ke le san, donk sé pou sa k'ou mèt avèk in ti pé de vin rouz dedan, in. Bin, apré sa, apré isi la, sa rann in ti, i mont in ti pé bann domoun, par égzanp, dan in stidio, i abit tousèl, sa lékol, i fé tousèl, bann sélibatèr, sa la. É ke zot lavé bezoin fé in ti trik, donk zot i fé in ti fars poulé, voilà. Zot i trouv lé zingrédian, tout, kisa i fo mèt dedan. Donk, lafèr lé fasil a fèr, alor. Fasil a fèr. In, é donk, sé pou sa ke si ou di in étidian i viv tousèl, sa vé dir ke la ousa li abit la, la poin fé de boi, pou rien la. La poin rien, li fé si, parske la, zordi, nou sa fé sa si le gaz, in. Sur le gaz, égzaktoman. Parske, égzaktoman. Si nou té in ti étidian dan nout shanm d'étidian avèk in ti fé. Nou pans in ti pé bann domoun la, in pé kan mèm, la poin fé de boi. Poin fé de boi, rien, donk. Bin, néna bonpé de moun konm la, na poin fé de boi. Sé vré, néna bonpé. Oué. É sèlman apré la, ou koné, bin, vi lévolision La Rényon, lé déza nou lé 820 000 abitan, donk i fo shakinn in kaz, donk lé pa posib. Oué. Ou konpran ? Donk, nou lé oblizé viv inn si lot dan dé zapartman. A oui. É donk, le fé de boi, bin, nou atann le week-end, kan i ariv sa, nou sa pikniké. Voilà. Erèzman, l'ONF é tout nout kolèktivité i fé dé ti kiosk in pé partou, a droit, a gosh, dan lé foré. Donk, nou néna ankor la plas pou pikniké isi. Mé non, mé nou, nou lé mal baré ankor, parske l'ONF, i vé pa, i sa fèrmé tousala, ou la pi le droi fé in piknik biento, la. Akoz sa ? A, bin, sé pa, i prétan, in. É si i fé pa piknik, kréol va mont dan le shomin. Bin, ou koné kréol. Koman i abit tout la semèn dan in imèb, la, le dimansh, lé di, alé, konmsa, i fé in ti kou dan la natir, épi, Mé kréol, lé pa ékout le pap, la pa rouv son zié, rouv son zié, in. Parske si ou rouv pa son zié, la, La Rényon, biento, na pi rien. Bin, talèr li marsh dan le shomin, pou alé pisé, fo li pèy. Lé bon, alor. Non, mé alé, bin. Mé donk, mé i fo fé in fé de boi, pou ke sa pikniké, ou pé fé ke de manzé, mé sa, i fo fé sa dan dé zandroi bien prévu à cet effet, konm i di, in. Mé pano lé inskri konm koi na droi alim le fé. À condition ke lé dan landroi prévu à cet effet. Voilà, voilà. Voilà, a koté le ti kiosk, banna la mèt an plas in ti barbecue é tou. Donk la, ou pé alim out fé. Voilà, mé a fé in fé ou mèm alimé, ou la pa le droi, si na pa okin pano, in. A, bin oui, dakor. Donk la, zordi, nou la pa bezoin alim de fé de boi. Non, nou fé sur gaz, in. É lé rar, in, sé, mé a mon avi, sa doi èt la promièr foi ke nou fé in émision de kuizine, nou alim pa fé de boi, la, in. Atann, gard in ti kou laba, la. Gard koman li fé pitié, la, zordi, la. La pa rien pou li, zordi, la, in. Non, mé la, pans in ti pé, la. Domoun i èmré, parske toultan, o fon, la, nou fé toultan si fé de boi. Donk, nou fé in ti pé sur le gaz. Moin, lé jan i voi dé kuizine mèm sur le gaz, lé bon osi, in. Pi in kuizine abordab a tout le moun. Abordab a tout le moun. Oué, oué. Sa lé bon, mèm, ke si ou fé sur le boi, absoliman. Le boi lé bon, parske néna in ti, kan mèm, in ti, koman ou pé dir sa ? In ti odèr de boi, voilà, ki vien akimilé avèk l'odèr de la kuizine li mèm. Voilà. Kan ou manz, ou san le ti odèr de boi. Kan lé kui, le kari i rès le kari, in, si lé bien fé, in. Oué, oué. Donk, zordi, sé la fars. In, sé in fars ke sa fé, é a baz de zézié é de foi ke nou voi atèr la. Pou sa, nou fine di kosa nou sa mèt dedan, in. Oui. Mé la métod, koman sa fé sa ? Bon, la métod, la, mi sa prépar ali, mi sa gard, koup in ti pé si lé tro gro. Ouais. Apré, mi alim, mi mèt le marmit su le fé, mi mèt in ti pé d'luil, k'i lé bien sho, mi larg dedan, in ti pé de sèl. Ouais. Mi kit ali kui. Donk, ou fé frit ali in ti pé alor. Ouais, mi kit ali kui, hein, in ti pé de sèl, fé amozi ali kui. Mé fé amozi ali kui la, mi razout lé zépis. Donk, mi razout lé zoignon. Ouais. Lé zoignon vèr. Zoignon vèr. Ouais. É apré, kan ma fini la, mi razout lé zépis ke mi sa krazé, le zirof é miskad, et cetera, et cetera, hein. Sak nou la di o dépar, hein. Mi romèt dedan, mi rousi fé amozi. Ouais. É apré, mi sa vid in ti pé de vin blan, de vin, de vermout. De vermout pou, hein, déglas ali in ti pé. Déglas ali in ti pé. Pou anlèv in ti pé son lodèr lé kri la, parske ou koné sa, le foi, sa, zézié, sa, sé, i apèl sa lé zantray. Anfin non, i apèl pa sa lé zantray. Voilà. É apré, koman i apèl sa, lé trip, la koi. Hein ? Donk apré, kan la fini, donk, avan mèt le vin, mi sa mèt le foi, parske i fo mèt an dernié, parske isi, kèlkesoi, lé tèlman moilé, tann, donk, si ou mèt ali avan, li va rédi ansanm, li sra dir, donk, pou fé in fars, fo pa li dir. Ouais, ouais, ouais. Hein ? Mé ma trouv le mo. Hein ? I di sa lé zaba. Lé zaba, dakor. Lé zaba, le foi, zézié, tout sa la, hein. Voilà. Nou, kan, nou, apré, si la fin, nou sa mèt nout ti vin. Le vin a la fin alor, hein ? Ouais, a la fin. É apré, kan li la fini bien rédui la, donk, nou sava mèt ali dan in moulin. Ouais. Kom lontan, lontan, té... Lontan, kan té pa moulin, koman té fé, té ash ? Té ash, banna té bat desi, la min. Bin, la mèm ti biyo, nou, in ti biyo osi, té fé. Té bat desi, té asé fin, mé lé pa parèy. Ouais. Konpran ? Le kréol, abitièlman, manz son fars fin, la, li voi, si ou koup an ti morso, donk in ti pé gro, donk pou li, sé kom in viann soté, ou konpran ? Ah, dakor. Donk la, nou sa moud ali apré. Apré, kan nou fini moud ali la, nou romèt in ti pé de luil su le fé, dan le marmit. Ouais. Donk apré, bin, nou romèt ali dedan. Nou ash son pèrsi. Ah oui, parske la, ou na pèrsi, ou la, hein ? Bin, ouais, ouais. Nou na son pèrsi. Ah ouais ? Parske i fo in bon pé de zèrb, hein, parske fo, fo sa, li lé vèr, hein, prèsk a la limit, hein ? Prèsk a la limit, hein. Hein, hein, sé pou sa nou di in bon pé zèrb la. Bin, in bon pé zèrb. Bann Fransé i apèl sa lé zèrb mèm, hein. Zèrb mèm, bin. Ah, nou i apèl sa zèrb osi, hein. Donk, bin, apré, sé parèy. Apré, sé la fin. Donk, kan la fini mèt sa, tourn in ti pé. Donk, lé zépis lé déza dedan, tout. Donk, apré, kan la fini moud ali tout, donk, li la in fars avèk in ti pé de fèy desi, donk lé zoli. É donk la fars, sé in antré. In antré. Avèk, par kont, nou la pran le pin osi. Ouais. Hein ? Sé lontan kan té fé la fars, sa fé, solman lontan kan té fé la fars, hein. Ouais. Lavé in sivé kanar. Oui. Dakor ? Ah, la fars, té manz toujour èk sivé kanar, sa, alor. Sivé kanar, ouais. Hein. Oubien kari kok, sé pa mal. Ah, mé la, mi oi ou la pran pin lontan, kréol té manz sivé kanar avèk de pin osi, défoi, non ? Oui, de pin mèm, hein, té fé in pé lé zorèy, ouais, fé in pé lé zorèy. Dimansh la, té fé in ti pé lé zorèy, li la. Ofèt, nou la kom in ti pé zorèy, mé nout ti kiltir kréol lé la, ou konpran ? Hein, mé la fars la, sé lot bann zorèy mèm la amenn sa isi, non ? Ah, banna la pa amenn sa isi. Pa amenn sa isi, sa ? Banna la aprann pétèt in pé zafèr vèr nou, zot i koné dot sistèm, mé sa, nout... Mé la fars, sé in kiltir fransèz osi, sa, parske, bin, i fars tomat, i fars obèrjine, i fars in bonpé zafèr, sa, non ? Oui, mé apré, la fason de fèr, pétèt, lé pa parèy. Hein, pétèt, alor. Pétèt osi, hein. Hein ? Sé banna i fé bonpé zafèr, voilà, vréman, hein, fars, hein, mé pétèt lé pa parèy. Mé ofèt, sé in ti pé a la zorèy. Kan nou manz dimansh, hein. Voilà, sa, sé nout manzé dimansh, alor, hein. Manzé dimansh, ouais. Donk, in repa dimansh, kom ma di dan lintrodiksion, talèr la, kan ma té dan loto, té mont, la, mi fé toujour mon introdiksion. Ma di, Bernard, sa fé nou in ti repa dimansh, la, in ti antré dimansh. Voilà. É sirtou, sa lé sinp, sa lé pa difisil a fèr. Donk, sèt lé koup, la pa zanfan, sa, zot lé présé défoi. Le soir, zot i ariv, in ti zafèr komsa, in ti transh de pin, in ti fèy salad, bin, zot lé kom o réjim mèm. Hein, hein. Ouais, manz pa bonpé. Bin, la pa rien pou grosi, non ? La pa rien pou grosi, non, la. La pa bonpé d'luil osi, non, la, non ? Non, mèt pa bonpé d'luil. Lé bon, alor. Hein ? Bon, bin, nou komans, alor, non ? Bin, lé bon, nou komans, alor. Hein, parske lé la komans vyéyi, la, non ? Bin, nou koz, nou koz, nou koz, nou koz, nou travay pa, nou fé pa, donk, apré k'la na manzé. Ouais. Bon, bin, mi lès aou, mi arvien, hein ? Lé bon ? Lé bon. La, kosa ou fé la ? La, mi sa koup in ti pé le zézié. Le zézié. Le zézié fine nétoiyé tout, hein ? Fine nétoiyé tout sa. Bin. Donk, si na in ti zafèr, mi rogard toujour, mé ou fine nétoiyé. Ouais, épi ou na toujour ti kouto. Ah, sa kouto ma tant, lé la, sa ? Hein, ti kouto in éro, la. Hein ? Sa, ti kouto in éro, la, i vo de valèr, sa. Mé bout tan nou na kouto in éro, la, hein ? Ah. Bin. Ma di momon sa la proshèn foi, hein ? Ouais. Gard, ou va ashté dé troi kouto in éro pou moin. Bin. Ashté troi. Pas in frestan ankor. Hein. Sé tro ti pé. Lé bon, alor. Koman banna pankor koup zot doi isi èk sa ? Ah, mé tout le moun i vien isi, i parl de kouto in éro, la. Hein. Bin. Bon, mi lès aou koup le zézié, mi arvien in ti linstan, lé bon ? Lé bon. Alé, bon. Ok. Hein, kosa ou oubli di ? Ou lé pa oblizé mèt vermout osi, hein, ou pé mèt in vin blan, ou pé mèt in ti pé le rom. Ou konpran ? Ou lé pa oblizé absoliman vermout, si la pa moiyin. Ouais, parske banna i di komsa isi, a shak foi kan nou fé kui in manzé la, hein, na toujour lalkol dedan. Bin, lalkol i fé parti de la kuizine osi, in. Donk la, ou mélanz avèk lo zézié in ti pé de sèl, in. Ouais, voilà. Voilà. Bon, apré, mèt in ti pé poiv. Donk, koi, sézone ali, la ? In ? Zis poiv avèk de sèl, sé tou. Bon, lo poiv i fine kol in ti pé. Pa grav, bin voilà. Voilà. Mélanz in ti pé. Bon, mi rant dedan, in ? Ouais, rant dedan. Voilà. Moin, limaz pli gayar. In ? Demoun i voi bien koman i fé sa avèk la min. Bin, la, mi sa alim lo fé. Sa va mèt desi. Ou alim lo fé alor, in ? Ah. Ah, sé konmsa. Marsh pa ? Ah oui. Ah, i marsh, li. Zordi, sé la kuizine o gaz. Bin. Ay, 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 i tourn tro laba, la. Ah. Mal bay. Donk, lo fé la lé méyèr, alor, in ? Bin, fé sa si lo gaz lé méyèr. In ti pé d'luil dedan. In ti pé d'luil dedan, la. Bon. Sa, nou sa mèt sa dedan la. Alim bien, ou voi. La, ou lès ali rovnir, in ? Bon. La, ou sa lès lé zoignon ? Bin, ou mèt dedan. Ouais. Ah bon ? Mé moin, o final, si zoignon vèr, ou pa atann amoin ? Non, mé donk, in ti pé la, ah, sa va, tout sa la, mé ou té okipé. Néna Solofa la, li rozoinn anou, ah, la, donk, fo parti rozoinn ali in ti pé, ou pa atann amoin, ou ? Noël, koman i lé ? Noël Solofa, in ? Sa va, sa va, sa va. Sa va ? Ah, i fé plézir rosoiv aou isi. Ouais, ah oui. Ah, toultan i gard aou dann télé, in, bann klip. Eh, konbien klip la ? Katrièm klip, sinkièm klip la, non ? Katrièm. Katrièm la. Aktièlman, avèk, koman i apèl, Madame Damour ? Non, Monsieur François. Ah, sa sé Monsieur François, sa, alor. François. Bon, alor, sa sé in zistoir demoun Sint-Sizane mèm, sa, non ? Ah, é koman ? Parske an fèt, tout bann morso sé demoun Sint-Sizane mèm, sa, non ? Oui, tout. Ou la véki lontan Sint-Sizane, ou ? Ba oui. Bin, bon, rès avèk nou midi la, alor. Ok, pa de problèm. Nou manz ansanm. Ok. Midi, bin, la, tann fé la fars. Ok. In, anfin, tann pa fars anou, in, tann fé la fars. La kuizine, koné la fars, sé tradision kréol, sa, in. In, ah, ou Noël, in. É, atann, mi apèl, koup in ti kou. Sa, ou koté bien la. Ouais, lo santé, alor, ou koné pa, midi. Ou atann, té lékol ansanm. Ba oui. Bin, la, a tout demoun Sint-Sizane, demoun Vilaz Dépré. In ? Ouais. É Solofa osi, ouais, demoun Vilaz Dépré. Voilà. Eh, nou apèl ali Solofa, mé nou la touzour koni ali Noël. Noël. In ? Li la pran son non, li la mèt son non d'artis, Solofa. Eh, ouais. É kèl morso sa, Benjamin ? Jamais entendu ? Li gard sa télé, li gard Kanal Austral. Kanal Austral, lo poin ? Non, mé sa, sé pa bon par rapor, mé non, mé avèk sa. Eh, ou di pa sa dann télé, non. Non, mé konm la, in, ou ashèt in ti forfé 8 euro par moi avèk Canal Sat Réunion, é ou néna tout lé shèn, isi, TF1, é sirtou ou néna Kanal Austral. Voilà. Voilà, é donk ladan, ou néna vréman in bone émision de kuizine par semèn, dé zartis ki pas, tousa. Ti zardin sekré. Ouais. Ba, tout, Didier, ou koné ? Ah, la, li rann in ti pé son ji, la, in. Ou voi, li. Eh, isi, nou néna marmit, in, toultan lo kouvèrtir lé pli gran. Ah, la, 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 la. Ba oui, fo ouv in pé lé zié, la, ba, in. Avèk la voi, mon kèr bat konm in roulèr, poison i larz dsi mon doulèr. Ouais, la, dann pilon, sé, non ? Néna zinzanm, oui, lo tin, lay, é apré, ou néna in ti pé miskad. Miskad. Ouais. In ti pé zirof. Dé ti grin zirof, voilà. Ouais. É de sèl, sirtou. Sirtou de sèl. Ouais. Ou fine mèt in pé de sèl, kan ou la fé frir tout, in ti pé mèm. In ti pé, la, ou razout in ti pé, la. Ba. Zinzanm, ou mèt apré ? Ou fine mèt, ah, ou fine mèt zinzanm, ouais, excusez-moi, ou fine mèt zinzanm dedan, in. La, é la, ou pil ali. Ouais, la, mi pil ali, mé donk in ti kou de sa, parske sa, i san... Ouais, parske i apèl sa lé zaba, é dann lé zaba, i fo bien mèt de lay, sa, in. Ba, fo bien mèt de lay. Donk, konmsa, sa va alé. Ba, lé bon. Ah, zali. Mi fé konm dabitid, mi rant dann pilon. Rant aou. Ah, par kont, la port, hein. Apré, nou la fé konm David Louisin, hein. Nou alé, nou alé La Rényon, nou la anons a La Rényon, hein. Hein, ali i shant sa ? Té, boug, lé bon, sa, hein. Nou alé La Rényon, sa, ali i shant sa ? Hein, té. Solofa, sa sé David Louisin, li shant sa ? Nou alé, nou alé La Rényon. Ah oui, exact, exact. Ah bon ? Té, lé bon, hein. Dakor, alor, mi koné pa tout son répèrtoir, moin, alor. Déza, oh, boug, i amenn kiltir la partou, hein. Ouais. Ah, té, sé in boug, voilà. Ali i voiyaz in ti pé partou an Frans, tousa. Ouais. Hein. É Noël, aou dan la mizik aktièlman, koman i lé ? Bah, sa va dousman, dousman. Noël, Solofa, excusez-moi, Solofa. Hein. Dousman, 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 ouais, nou fé shomin. Voilà. Hein. Shant in kou, nou koné pa ditou, shant in ti. Si in zour moin lé mor, mèt pa moin sou pié tamarin. Zèt mon kor dan la mèr, mi préfèr kinké rasin tamarin. Si in zour moin lé mor, mèt pa moin sou pié tamarin. Zèt mon kor dan la mèr, mi préfèr kinké rasin tamarin. Ti payanké va volé, payanké va volé, ti payanké va volé dési loséan Indien. Ti payanké va volé, payanké va volé, ti payanké va volé dési loséan Indien. Dan fon mon kèr, nana in ti zardin sekré, li lé tèlman profon ke pèrsone la pa trouvé. Dan fon mon kèr, nana in ti zardin sekré, li lé tèlman profon ke pèrsone la pa trouvé. Ti poison dan lo va alé rodé, poison dan lo va alé rodé, ti poison dan lo va alé rodé, mon ti zardin sekré. Ti poison dan lo va alé rodé, ti poison dan lo va alé rodé, ti poison dan lo va alé rodé, mon ti zardin sekré. Alé pran mon maloya, nana lamour avèk la voi. Mon kèr bat konm in roulèr, poison i naz dési mon doulèr. Alé pran mon maloya, nana lamour avèk la voi. Mon kèr bat konm in roulèr, poison i naz dési mon doulèr. Ti pésèr i navig dési la mèr, ti pésèr i navig dési la mèr, ti pésèr i navig dési la mèr, lo son koulèr dan la, la mèr. Ti pésèr i navig dési la mèr, ti pésèr i navig dési la mèr, ti pésèr i navig dési la mèr, lo son koulèr dan la, la mèr. Oh, ce n'est qu'un au revoir, mi vé pa ke zot i voi. Mon kèr ranpli léspoir, demin sera pou lo pèp noir. Oh, ce n'est qu'un au revoir, mi vé pa ke zot i voi, baya. Manzèl la sirèn, i atann amoin dan fon loséan. Oh, manzèl la sirèn, i atann amoin dan fon loséan. Wayo, manzèl la sirèn, i atann amoin dan fon loséan. Oh, té momon, manzèl la sirèn, i atann amoin dan fon loséan. Oh, té papa, manzèl la sirèn, i atann amoin dan fon loséan. Wayo, wayo, manzèl la sirèn, i atann amoin dan fon loséan. Wayé, manzèl la sirèn, i atann amoin dan fon loséan. Oh, té mi sava, manzèl la sirèn, i atann amoin dan fon loséan. Oh, té mi sava, manzèl la sirèn, i atann amoin dan fon loséan. Wayo, wayo, manzèl la sirèn. Oui, nou té lékol ansanm, nou, hein ? Té lékol ansanm talèr. Ah, non ? Ah, nou osi, nou té lékol ansanm. Ouais. Ah. Sa, momon, li la fé rir amoin, sa. Akoz, kosa li la fé ? Rakont anou in ti kou la. Ah oui, rakont. Li la pa di, koi. Arèt dékoné. Eh, la ou la, son madam i atann ali, son bann kamarad i ékout ali, tousa. La ou vé pa di ? Ah non, zamé. Kan li té pti, li avann lo shomin lékol, hein ? Non, zamé. Nou tout la avann lo shomin pou lékol kan nou té pti. Hein, zinzanm la, lé bien, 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 bien fré, hein ? Ah, Julien, manz tel ki lé méyèr. Ah oui. Oui. Sa i donn doulèr pou lèstoma, sa ? I donn pa doulèr parske sé in zinzanm i vien rashé, lé tann, non ? Ah. É apré, isi, lèstoma, lé... É la, ou pomdetèr, hein ? Ouais. Hein ? Donk, ou la mèt pa bonpé, dé pomdetèr solman dedan, hein ? Bin. Bin. Solman fé bouyir in ti pé avan, hein. Fé bouyir in ti pé. Sa la, pou tout suit, atandri in ti pé. Fé bouyir, li lé... Hein ? Sa pou épési in ti pé lo ti far, sa. Ouais, ouais. Non, sur le far, la, di konmsa ke lo pomdetèr dan la fars, la, hein. Ouais. Parske lontan, kan té pov, té mizèr, la, navé poin bonpé manzé. Donk, di kou, té mèt in pé de pin dedan, in ti pé pomdetèr pou avoir in ti pé plis de volim, pou ke li donn in pé tout marmay. Ba oui, voilà, oui. Sa i gingn in ti pé. In ti pé. Sa, moin, néna té manz la sos, sa, épi rien mèm, hein. Hein. Néna pa manzé de marmit. Ou la rant dernié, la. Ou la rant tout kaz dernié, mé sa, nou manz, isi, apré, nou manz pa. Parske lontan, navé dé fami, nonbrèz, hein. Bin. Donk, kan fami nonbrèz, zénéralman, lo madam, li rès la mézon, li fé ménaz, li soign marmay, tousa. Lo mésyé, li travay. É bon, ke lo salèr, lé pa bon, lé pa gro. Donk, sa ti gingn, sé rienk pou manzé mèm, hein, de manzé marmay. Donk, i fo trouv dé zastis konmsa, ouais. Kan la fami nonbrèz, la, sé la momon, li tien manzé tout lo moun. Voilà. Pou èt sir ke tout lo moun i gingn parèy, parske... Voilà. Donk, i done shakinn lo sien, voilà. Shakinn i tien lo sien, la, li manz pa. Li manz pa. Non, nou parl d'in tan, bann jenn de 20 an, i pé pa konèt, hein. Ah, i koné pa sa. I koné pa, i koné pa sa. I fo omoin in ti pé plis la karantèn konm nou. Voilà, hein, karantèn, oui. Bin. Non, nou té mizèr, mé nou té éré. Voilà, bin, apré, nou navé la kour pou zoué. La kour pou zoué, tout sa. Hein ? Lavé fouyapin dan la kour, mi rapèl, sa zoué football avèk fouyapin. Football avèk fouyapin. Apré, kan ou té gingn in kou d'énèrvman, la, té bèz in kou d'pié dedan. La, té plis lo pié, la, hein. Té rant out kaz, ou té gingn ankor bèz, bon. Voilà. Hein ? Poukoi pa ti bèz in kou d'pié dan in fouyapin ? Sé vré, sa. Sé vré. Sa va mèt in ti pé sa dedan. La, kosa sa mèt dedan ? Sa, in ti pé zoignon, in ti pé zoignon, la. Ah. Donk, bin, mi suiv aou, la, hein. Ah ouais. Lé bon. Daron. Alor, lo tan li kui, sa va mèt in ti pé zoignon dedan. Donk, ou fé kui lé zoignon tout avèk, alor, hein ? Ouais, voilà. In ti pé zoignon ansanm. Ouais. In ti pé... In ti pé zoignon vèr osi avèk, hein ? Ansanm. Parske omoin, li lé bien vèr, parske in fars, i fo li lé bien vèr. Mé la, li komans sèk, la, non ? Sa, oui. Ah oui, li komans bien sèk, la, hein ? Ouais, sèk. La. Oui, sa fé. Donk, sa mèt lo ti zingrédian dedan, la, sa ou la pilé, la, sa ou la pilé, mèt dedan, hein. Ah. Voilà, sa ou mèt dedan. Ouais. In ti pé. Apré, nou sa mèt son, son vermout. Vermout, ouais, ouais, voilà. Ah, nou mèt in ti pé, la, hein ? Ouais, bon. Sé kantité, sa. Bon, apré, alor la, sa i kui ? La, nou azout son foi. La, lé bon pou mèt lo foi, alor, hein, parske lo foi, nou mèt an dernié. Dernié, sé an dézièm parti, hein. Bin, nou azout lo foi. Hein ? Déza, lodèr i san bon, hein ? Komans santi, hein ? Lo ti vermout i fé bien rolèv lodèr, hein ? Donk, in ti pé zoignon dedan. Non, non, non. Non ? Zoignon vèr. Épi ? La, bin, ou mèt in ti marmit o fé é ou sa fé bouyir in ti pé lé dé pomdetèr la, alor. Maral lodèr, la, maral lodèr, maral lodèr. Sirtou si sé bien la, i kuizine la, ouais, lès lodèr, la. Ah oui. Ah oui. Épi dan lo shomin, bin, i san lodèr. É li lé la toultan, li ariv kan la prèsk fini kui, ou oi. Zordi li la arivé, la pankor kui. Ou mèt lo pié si la tab, shofé, oh. Parèy, parèy. Bin. Mé rogard pa lèr la. Non. Kèl èr i lé la, midi in kar. Oui, la, oui, on va. Bon, midi in kar. Mé sa va, Bernard, sa va, Bernard, mon la, bann la. Ok. La li fé son afèr sir tousèl, li la. Bernard, la ou tourn ali la, alor. Ouais, tourn. La ou la mèt lo foi avèk lo zézié é tout, la, sété, hein. Ah, é sa va vit, in instan. La, in instan, ou moud ali, apré, bon. Ah, lo vermout i donn in bon lodèr, hein. Sa, sé bien bon, oui. Zinzanm, zirofl, miskad, lay. Apré, mèt dan lo tin. É ou mèt tout dedan, ou lès ali bouyi ? Non, lé krazé, moin, mi di, mèt dedan. É, néna in réunion, té la, pa ? La politik ? Hein, pou la politik, nou la, on diré nou navé in réunion politik, té la, tout otour in afèr la. Bon, la, mi sa vid lo ti pé lo vin, nou va mèt lo vermout. Ouais. Hein ? La, nou sa vid lo, par kont, mi sa di, lo vermout, nou la mèt, parske nou navé vermout. Hein. Sa i vé mèt in ti vin blan sèk, li mèt a la plas lo vermout, hein. In ti vin sèk. Si lontan, té mèt in ti pé lo rom, hein. Voilà. In ti pé bann boison, lo rom, sa, i mank, té la. Ouais. La, nou sa mèt lo nafèr. Lé bon, la. Donk, lo vermout avèk lo vin lé konpatib, ba, lé dé, hein. Ba. É pomdetèr, a kèl moman ou mèt sa ? A linstan, kan li sra fine bouyi. Ou ékraz ali avèk ? Apré, kan nou moud, nou mèt ansanm. Ou mèt dopin osi ladan, non ? Ah, nou mèt pa. Sou la di amoin i mèt dopin dedan, Non, mé Bernard, di amoin konmsa. Ah. Lontan, Bernard, rakont lé zistoir lontan, kan nou té pov la. Non, lontan, kan la... Noël la fini ankor. Boudin, boudin, hein ? Li koné kan i fé mèt dopin dedan, mé... Koméla i mèt pi, parske koméla na bonpé lo san, banna i donn lo san, i mèt lo san. Oui. Bin, i fé san koson, mé la, i fé bonpé, apré... Ah bon ? Ah. É donk, Bernard di lontan, kan nou té pov, nou té mizèr, nou té pa bonpé larzan pou bonpé manzé. Donk, navé bonpé zanfan, sa, non, hein ? Donk, di kou, té mèt dopin pou gingn in pé volim. La kantité. Voilà, tout konm lo pomdetèr ke nou té mèt laba la, hein. Ah bon ? Sé pou fé la kantité, sa ? Sé la kantité, mé... Sé pa pou lo gou, la ? Non, sa apré, la. Ah. Kan la fine bien bouyi, la. Mé sa, sa dé, é li mèt dan lo moulin, kan nou fé lo moulin konmsa. Ah, dakor. Mé li donn pa lo gou. Sa, sé la kantité de... Zis pou... Hein, kan ou fé, néna demoun ki fé kari dé zèf. Sé sa, kari dé zèf, hein. Oui. I mèt pomdetèr, i apèl sa kolonbo. Pomdetèr kolonbo ? Non, i fé kui, apré i apèl sa kari kolonbo. Ah, kari kolonbo. Bin, ou fé la kantité. Ou fé la kantité. Voilà. Ou fé pa, ou pran in bout dé zèf, ou pran in bout pomdetèr. Bin, voilà. É épi, si la sos, donk, kan lo moun i pran in morso dé zèf la, li gingn in pé la sos la, avèk lo pomdetèr la, i fé, lé bon, ou pé mèm, ou voi. Ah bon, alor, ou la di sa, kari kolonbo. Ah. Hein, koman zot i di, zot, pomdetèr ? Bien pomdetèr. Ah, moin, mi di pomdetèr, ouais. Ou di koman, ou ? Pomdetèr. Ah, ou di koman, pomdetèr ? Pomdetèr. Ah, moin, défoi, mi di pomdetèr, moin. Ah bon ? Pom. Pom. Ah, pom, hein, pom. Pom, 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 sé pom, pomdetèr mèm, hein. Sort sou la tèr é sé in pom. Ouais, ouais, ouais. Bon, nou lès ali kui, alor ? Bin, nou sava dan lo moulin, nou sa mèt la, tout la, par égzanp. Lé bon, alor. Ouais. Hein ? Néna in moulin, nou fé laba. Alor, pomdetèr épi ? Épi, pomdetèr, nou va fini avèk dolo. Ouais. De tout fason, son moud ali avèk la, hein ? É la fars, sé prèsk bon, non ? Linstan, la. La, i rès rienk pou moud ali. Bin, waouh. Ah, lo poulé lé bon, ti bien, bon lodèr, hein ? Dizon pa rien, si, mé... Non, mi vé dir in pé de ri, la. La, lé bon, konmsa. Ah, de ri, si, lé pa, sé bon. Ah. Sof zordi, nou na poin de ri. Mé zordi, nou fé konm zorèy, lé dopin. Ouais. Bernard, ou vé pa... Machin, ou mèt in trik tranpé ladan, vinèg. Ah, rien, ou lès konmsa in ti pé. Sa, bin, in ti pé sa, di sa. Sé la, machin. Non, mé, ah, ou fé salad de vinèg, ou ? Non, non. Non, mé di, si jamé néna ti bébèt dedan, moin... Ah oui. Ah, mé la. Chenille. La fine, ti bébèt dedan, la. Voilà, mon ti chenille. Ah, mi manz avèk chenille, la, oui. Hein ? Mi manz pa avèk sa. Manz avèk ? Hein. Mon chenille dan salad ? Bin, si, avèk... Bin, si ma pa vu, sé oblizé. É mé gèp, nou la manzé dèrnièrman, la. Ah, pa parèy. Pa parèy ? Ah, non, na rien a voir. Ouais. Bon, bon, bon. Atann amoin, la, la sort in dofé. Ouais, sort in dofé. Ouais. Apré, mi sa, mi di, dan la go. Sa, moud ali. Donk, ou fine prépar out ti mashine. Voilà. La, ou la batay dedan é ou komans moud, hein ? Bin, in ti pé, pa tro osi, parske... Moud pa tro fin, la. Bin. Bon, la. Fo apiy dési. Ah. Ah, mé bon, la, lé pa tro, tro fin, la. Non, pa tro fin, sé... Ou la kuiyèr, la. La, la, dedan. Stop. Voilà, nou mèt konmsa, la tomat. Oui, bin non. Sé fon, hein. Lé pratik avèk in moulin konmsa, sa va vit, in. Ah ouais. I fo pa moud ali tro a fon, in. La, ou mèt la fars dan la marmit, ou fé moud ali. Ouais. Ou mèt in ti pé d'luil dedan, non ? Oui, oui. Ou mèt in ti pé d'luil o fon de la marmit, alor. Mèt apré, la. Non, i kol in pé, li, non ? Voilà. La, ou fé bien. In ti pé d'luil pou liézoné tout sa bien. Ou va di, mèt pa in ti pé d'luil parske i fo in pé d'luil. Tan myé. É la, ou razout bien son zoignon vèr, in. Ah, sa, i fo in bon ti pé, sa, i fo in bon ti pé, sa. Ouais. É gro piman, alor, mèt desi, ou pa fé kui ditou, la, in. Ouais. Zis pou koupé konmsa dan la min, ou mèt ali desi dirèkteman, in. Voilà. Sa pa, parske gro piman la, li lé pa for, li, oua. In. Ouais, zis pou fé in ti pé. In pé zoli. É, mé a koté, ou la fé la, sé koi sa ? Sa, sé, bin, sa, sé le mèm zafèr, mé solman la, in. Ou la lès in ti pé. Ou la lès in ti pé, ou la lès in ti pé, omoin. Konmsa, omoin, konmsa, parske pou manzé, parèy, isi mèm, néna, non ? Ah, ouais, ouais. Ah, si ou vé manzé, oui, koté la, oua. Mé la, di pa dèrièr. Li la, ou fé konm fé, in. Ma koko fé la vinaigrette. Ah, donk la vinaigrette, mèt lé zoignon dedan. Parske la, zordi, nou manz la fars de pin avèk salad, in ? Ouais. Konm in pé de pin, sé bon, in pé de bon zo, in ? Ah. Ah, bon, sa nou osi gro zozo, non ? In ? Ah, nou osi gro zozo. Bin. Sé koi gro zozo ? Blan ? Lé noir, rès noir, in, lé pa blan. Ma fine di, rienk la po ke moin lé noir, tout andan lé blan. Ah, o zorèy noir. Lé bon, in ? Lé bon, la. Bon, mank ankor zis in ti pé d'luil, apré sé bon. In pé d'luil dedan. Donk la, dan le matin, néna dé zoignon, lay, in ti pé poiv. In ti pé d'poiv, in ti pé d'sèl. In ti pé d'sèl. Ah, vinaigrette le pli sinp posib, in ? Ba oui. Ah, ou mèt sèl, la ? Sé bon, ma fine pran le sèl. Pran in ti pé d'luil. Koman sa fé in tour voir la tab ? Bin, Noël, lé pa mové la tab, non ? Ti repa sinp, rienk in ti pé a la kréol, rienk la fars. Mé la fars fé an dé fason, in. Oui, la fars moud, épi apré, in ti pé foi, parèy, mé lé pa moud, in. Koman ou voi, li ? Apétisan. Apétisan ? Ah oui, la, oui. Bin, ok. Éséy boir toujour avèk in ti vin rouz, sa, kan ou fé la fars, la. In ti vin rouz, in, avèk modérasion, bien antandu, in. Avèk modérasion, bien sir. Bien sir, in. Avèk in fars konmsa, la, i fo nou pran in vin in pé korsé, normalman, in, Noël ? Oui, bien sir. In, in ti pé for. La, nou pran in Bourgogne, in. Le Bourgogne, in ti pé korsé. Mi fé gout aou, in ? Ouais. Dakor ? Zis pou gouté. Lé vréman... Alor, la koulèr, lé bon ? Lé bon. Li lé pa koulèr san, pa koulèr konm out fars, in. Ouais. In ti pé pli klèr, in rob in pé prèsk transparan, ou pé mèm voir desou kosa i spas, in. Bonne odeur, an plis. Mé lodèr, koman ou vé. Voilà. É lé larm, in. An fèt, lé larm, sé, lé larm, i détèrmine le to d'alkol. To d'alkol, ouais. Voilà. Alor, an fonksion, si lé larm lé bien vizib, le to d'alkol lé in ti pé pli for, in. Donk, nou va zoué volèr, in. É moin, mi koné konbien le to d'alkol i lé. É ou, di amoin. 12. 13. 13, in, 13, 13. Parske regard lé larm, koman i désann dopi talèr la. Li pé pa èt 11, li, in. Li pé pa èt 11. D'abitid, sé 11, ouais. Ouais. Non, lé larm lé trè prononsé la, in. Ouais, ouais. Solofa. Alé, mésyé, va, voilà. Ouais. Alé. É bien antandu, le vin est à boire avec modération, comme tout alcool. Wayo, wayo, manzèl la sirèn, i atann amoin dan fon loséan. Wayo, manzèl la sirèn, i atann amoin dan fon loséan. Oté mi sava, manzèl la sirèn, i atann amoin dan fon loséan. Sa a lèr bon, in ? Lé sir, le truc est bon. Le pin lé bon, tout lé bon. Néna lé bon. Tout le monde est bon, in. Tout le monde est bon. Bernard, oui. Alor, ou vé di amoin konmsa, dernié foi, ou la parti dan le sud, in ? Té, Jean-Claude, ma parti dan le sud, mé lé étoné, té, té di nou de manzé, bon, mé manzé bann ashé, bon, té. Ma té zamé gouté, moin, mé la, ma gouté, ma vi té bon, té. Mé avan, défoi, ou devé toujour in ti mo pou bann demoun dan le sud. Non, mi té plézant in pé sanm zot, mé zot manzé lé bon mèm, mé mi té zamé gouté, mé la, ma gouté, vréman ékselan, in. Ah bon ? Ah la la, té, sé banal. La kaz out frèr, sa, non ? Non. Ouais, la parske kaz, ou frèr i abit dan le sud, sé pou sa zot détann, ou kat zot toultan konmsa. É demoun dan le sud la, la pran sa pou zot. Mé non, mé an fèt, ofèt, non, ofèt, banna la pa konpri. Ma plézant in pé si mon frèr, mé apré, pétèt zot i pran pou zot, mé ma manzé dan le sid shé kèlkin. Hin ? Mé lété bon, lé bon manzé. Lé bon. Bin, lé sipèr, mé... Donk, le sid lé osi bon ke isi. Lé osi bon ke isi. Hin, parske Calix, li abit dan le sid, li abit Saint-Louis. Ah. Défoi, li pran sa in ti pé pou li osi. Calix, zamé nou di pa sa pou ou, mé nou la pa tronpé, nou la di sa konmsa. Sé pou mon frèr, plézant avèk mon frèr, mé solman ma manzé, lété bon. Dakor, alor. Hin ? Lé bon, sipèr. Di tout demoun dan le sid, korèk. Lé bon, alor. Korèk le manzé. Ok, alor, lé bon. Lé bon, té falé di sa, hin ? Ah, té... Falé di. Lé bon, alor. Lé bon ? Bin, bon apéti tout le moun. Bin, mèrsi bokou. Mèrsi, mèrsi bien. É nou di a la proshèn dan in nouvèl émisyon de Plézir Kréol. Plézir Kréol. Puisque l'émission s'appelle Plézir Kréol, hin, mé plézir, sa vien d'in S, hin, é kréol osi. Donk, sa i vé dir ke sé le plézir dé kréol de la zone océan Indien. Sé pou sa ke nou néna dé Morisien ki vien, dé Mahorèz ki vien, é tout sa, parske, kom nou abit su in il, forséman nou lé kréol. Voilà. Parske létimolozi du mo kréol est celui qui habite sur une île. Kréol avèk in K. Apré, bon, K, sé... Parèy. Nou retrouv la semèn proshèn. Ah, Bernard, nou la fé in ti... Sirtou, oubli pa, mèrsi Piment TV, Kanal Austral, é tout l'océan Indien i rogard anou. Rogard lé shèn, mèm La Rényon, lé shèn fé in ti fas. Bin, nou kontinié konmsa é au revoir, à bientôt. Ok. É nou di mèrsi, Solofa la rejoint anou zordi pou l'émisyon Plézir Kréol. Plézir Kréol, ouais, épi, bin, in gran bonzour tout le moun. É zot i pé retrouv son album, ah, atann, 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 rès la mèm, zot i pé retrouv son album, parske l'album de Solofa la, hin, lé kom nout morso de pin, sa, lé a porté de min. Solofa, son dernié album, i pé retrouv partou, hin, Rasine Tamarin. É apré, le dernié clip, bien antandi, ki vien de sortir la, Monsieur François. Lé bon ? Ok. Ok, alor. Nou retrouv la proshèn foi. Alé, mèrsi. Ouais, à la prochaine. Alé, bon apéti tout le moun. Bye bye. Alé, bye bye. Li atann amwin dan fon loséan. Oté papa, manzèl la sirèn. Li atann amwin dan fon loséan. Wayo, wayo, manzèl la sirèn. Li atann amwin dan fon loséan. Wayé, manzèl la sirèn. Li atann amwin dan fon loséan. Oté mi sava, manzèl la sirèn. Li atann amwin dan fon loséan. Oté mi sava, manzèl la sirèn. Li atann amwin